Dji va discovri on trésôr. Èh bin, c'èst on milion d' sous qui vos d'nez la-d'dins, po l' mons. Dji pôreu dèdja m'ach'ter sacants mouss'mints avou ça. Èt d'où ç' qui ça vint, ça ? Dji quéreu ène saqwè po magnî dins l' bac dèl poubèle, qwè. La, magnî in pèchant dins l' bènitî do Roch Pètchouli. Dj'a tot compris, èt c'èst nos-ôtes qui l'avans. Ah, dji n' l'a nin pris, dji v' di qui dj'a trouvè ça in quérant ène saqwè po magnî. Dj'a toumé d'ssus, èt c'èst ça, alôrs. Bin, la va qui vos-a trouvè ça. Bin, pusqui dji v's-a dit, vochi, au bac dèl poubèle. Vos tapez vos sous dins l' bac dèl poubèle, vos ? Bin. Dji n' sé nin qwè. Èt twè, Armand ? Bin, c'èst qui mèt lès sous, ça. Tot pôreût dèdja sûr'mint èsse rasclêri so l' côp. Dins tos lès cas, dji n'a pont d' pèchon. Crwèyez. D'acôrd. Dès jupes, dès pantys, dès mini-cotes à fintes èt à volants, dès fourreaux, dès tchâsses, dès solés. Dji pou ralondjî l' lisse, si ça fét plêzîr. Nin dandjî, lès loques èt lès solés n' m'intèrèssèt nin. Èt la, dès loques, dès loques ! Rén qui dès mouss'mints d' marque, mossieû. Èt tortos dèl djèrinne môde, marchand d' pèchons. C'èst co mî èsse marchand d' pèchons qui marchand d' loques. Ah, pace qu'on l' deût désintoxiquer, parèt. Il a bin pus d'alcool qui d' song. Il èst dandjèreûs. I fât qu'on l'intèrne. Mins anfin, Bigard, pusqui dj' di qu' c'èst l' minisse. Qui m'a-t-i dit ? Dj'a dit Bigard. Mins dji va t' dissôler. Èt pus, ma chère sœur, il èst co là, èt dji trouve qui ça va passer, ça fét. On fét l' pîre d'on côp. Filer on vêre, dissôlé. Ah, en effet. Atincion, ça pout coster fwârt tchîr. Oh, mins, on vos cosse rén du tout. C'èst l' mutuèle qui paye. Èt l' tuyau, la ? Èh bin, èstalé où i pleût. Alèz, bin, tuyau, hin. Oh, mossieû, mossieû, èt dji v' dène l'ôrde di m' lâchî. Èt mi, dji seû sœur Josiane di l'Enfant Jésus, èt dji v' dène l'ôrde d'avancî.